Ò zapadłim zómkù i trzech ùkôzkach. Zbiérało sã na grzmòt. Niskò nad lasã bëło wiele czôrnëch blónów. Nie przëszła jesz noc, ale zrobiło sã cemno. Remùs jak dzéń w dzéń pasł zwierzãta. Czuł sã równak słabò i légł na zemiã pòd jarzãbiną. A kòl niegò pòłożił sã jegò wiérny drëch, pies Gniota. Knôp zdrzôł na drzewò, jaczé miało dzywny sztôłt. Gałãze na nim wëzdrzałë jak kòróna. „To mùszi bëc królewô, jakô rządzy tim lasã, co je kòl ni”, pòmëslôł Remùs. A zarô pò temù ùzdrzôł cos dzywnégò i nadzwëkòwégò. Pòjawiła sã przed nim rzéka. Za nią na brzegù stojôł pëszny zómk. Miôł òn scanë z biôłëch kamów, a dak leżôł na wësoczich słupach. Przed brómą bëłë czerwòné diwanë. Kòl ni stałë wiôldżé drzewa. „To chëba strażnicë tegò zómkù”, mëslôł môłi knôp. Pò rzéce płënãłë dwa biôłé kôłpie. Stanãłë kòle Remùsa i na niegò zdrzałë. A do jegò ùszów zaczął dochadac dzywny, ale baro miłi głos. „Jô téż ce znajã, pastuszkù. Wszëtkò ò tobie wiém. Nie bój sã, wez mie na drëdżi brzég”, pòwiedzała królewiónka. Remùs òdwrócył sã w stronã wòdë i ùzdrzôł w nim swòje òdbicé. Miôł pòrwóny, stôri òbleczënk, na głowie dzurawi kłobùk i stojôł na bòsôka. Zasromôł sã. „Jô jem leno môłi, biédny knôp. Nie dóm radë”, rzekł. „Nie czerëj sã za tim, jak wëzdrzisz. Nôwôżniészé, że môsz w sercu dobroc i òdwôgã. Ten wiôldżi biôłi zómk, jaczi terô widzysz, wëchòdzy ze zemi rôz na jedno pòkòlenié. Jeżlë chtos mie do niegò zaniese, to ju nigdë sã nie zapadnie. Sygnie, że mój złoti bót stónie na tëch widzałëch trapach, tej zarô w plac tëch lasów pòjawią sã tu chëcze szczestlëwëch lëdzy i wszëtcë wkół so przëbôczą, że czedës tu żił wiôldżi i mòcny lud”. Królewiónka gôdała, a Remùs na niã zdrzôł i zabéł, że je môłim knôpã. Chcôł ju wząc białkã na rãce, ale w rzéce pòjawiłë sã straszné ùkôzczi. „Cëż na swiece, chto to je?” zapitôł. „Nie bój sã jich. Ten wiôldżi chłop, co stoji w wòdze, nie bãdze chcôł, żebë të przeszedł ze mną na drëdżi brzég. Mô na miono Trud. Ale dôsz radã. Kòżdô wôżnô sprawa brëkùje robòtë. Ale të sã niżódnégò trëdu nie bòjisz. Jô to wiém”. „A ten drëdżi, co płënie na òkrãgłim drzewie, mô dzywné òczë, z jaczich biją zeloné parminie”, pòwiedzôł Remùs. „I skrzidła jak szãtopiérz”, dodała królewiónka. „Òn sã zwie Strach, ale z nim téż dobãdzesz. Mùszisz leno wierzëc w sebie, kò jes òdwôżny, nie bòjisz sã bële czegò. Kòżdi, chto chce cos w żëcym dobëc, ni mòże pòzwòlëc, żebë strach miôł nad nim górã”. Knôp równak dozdrzôł jesz jedną ùkôzkã. Bëła to jakôs dzywnô białka, chtërna dërch sã smiała. Miała bëstré ruchna, na głowie mùckã, na jaczi bëło 100 môłëch zwónków. Brzãczałë, czedë białka trzãsła głową. Ùkôzka machała rãką, cëskała do rzéczi skarpë i wòłała: „Nie wôrto!” „Widzysz jã?” zapitała królewiónka. „Widzã, je baro smiésznô”, òdrzekł Remùs. „Na nią mùszisz nôbarżi òpasowac. Bãdze ce chcała dostac do smiéchù, żebë të zabéł ò swòjim zadanim”. „A jaczé je miono ti ùkôzczi?” „Niewôrto, bò wszëtczim chce wgadac, że nie je wôrt robic wôżnëch rzeczi, że nôwôżniészô je dobrô zabawa i nick jinégò”, pòwiedzała królewiónka. „Ale jô téż lubiã sã bawic i smiôc”, rzekł knôp. „Wszëtcë to lubią, to téż je w żëcym wôżné, ale czasã mùszisz zabëc ò zabawie i zrobic to, co sã słëchô. Nawet jak wszëtcë wkół gôdają do cebie, że nie je wôrto. Rozmiejesz?” A Remùs ju dłëżi nie żdôł i wzął jã na rãce. Jaż mù bëło dzywno, że tak letkò pòdniósł tã snôżą białkã. Wszedł do wòdë, ale tedë zôs ùzdrzôł swòje òdbicé. Widzôł, że je biédny i môłi. Pùscył królewiónkã. Czej to zrobił, biôłi zómk zapadł sã w zemiã, a biédné dzéwczã krziknãło i zdżinãło mù z òczów.